Tema kafwana na yenianga. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Makwanya. Biokale. Ndimba de katomene ntela fwana na yenia. Yenia. Dila ndimba de katomene ntela fwana na yenianga. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dila ndimba de kafwana na ntema kafwana na yenianga. Be, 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 tila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno wonsono. Mpangi zame, mono wa mwaneno, mono wa ndekeno, mono wa nkundi eno, Maria Matamba. Kwizidi kiaka mu lokole kiaki mu lumbu kia unu, lumbu kia sabala. Lumbu kieto twatoma vavula mpasi vo twiza mokenanga yo mpangi zame, ye ngudi zame, ye mase mame, ye baleke, ye bakundi, ye nkaka zame, mwamu kimvuka kieto kia va nsanda unu kikilu, va nsanda va twina, unu kia sabala, lumbu twatoma vavula mpasi vo mpasi vo twamokenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo, i wau una kikilu difwanukini. Ndinga eto ndinga kudivwila. Mono ikuluvovesanga vo, kimwenanga Kikongo nsoni ko, kimwana tumba kansi, e Kikongo vo, vantoma kivovanga, ndinga nkaka zeto, ndinga eto ndinga kudivwila. Idina vo, unu kia sabala, kiaka, twamokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, tomene yangalala. Kiambote kieno kwa yeno wonsono, luna kala kintwadi yo yeto, kwiza kutulanda. Kiambote kwa yawu wonsono bekwiza kutulanda okunima, kiambote kieno, kiambote kieno, sabala diambote kwa yeno wonsono. O Tata Nzambi kalulunda, kalukeba, kakeba mpe o makanda meno. O yeto mpe kwaku, o mono kwaku, ngina kikilu mavimpi manunga. Nzambi utomene kumvana o mavimpi, umvene mpe diaka e lendo, umvene mpe diaka e moyo mpasi vo, o unu kiaki, twiza, twamonana diaka, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, kiambote kieno kwa yeno wonsono. Kansi, ngina mpe ye nzenza zame zizole za mvimba, mbakidi mu lumbu kia unu. Idina vo, ntete kubavana ntete mbote, ntete twantika e moko kieto. Idina vo, mbote zaku, mama Joana de Freitas. Mbote kikilu, mbote, matondo mpangi ame, mbundi ame Masamba. Kiambote kikilu, kiese kikilu ngina kiau mu diambu vo ngina vava lumbokele muna nsanda, muna bevovelanga muna nsanda, twavova e ndinga eto a Kikongo, muna malongi ma Kikongo, savo nsanda ivovele kala malongi ma Kikongo. Savo twizidi kikilu, kiese kikilu twina kiau mu diambu vo tubundakene kikilu yeto aweto, wana ngudi mosi, wana se mosi, twavova kikilu, twamokena muna ndinga eto kiki ya Kikongo. Savo kiese kikilu ngina kiau, muna kwiza, muna lumbu kiaki, twakala kumosi, twamokena yeto awonso muna ndinga eto a Kikongo. Kiese kikilu, ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele, tutondele. Mbote zaku ngwankazi Wandele da Silva, ikwa una muna ntoma zola kubokelela mwamu ndinga eto a Kikongo, vo muna Kikongo kikilu itufwete kubokelela. Nduandele da Silva, kiambote kiaku ngwankazi. Kiambote nsang'ame Maria. Masamba, kiambote mpe kwa nsanga ame Joana Freitas, kiambote mpe kwa yeno nkangu awonso luna oko konima luta kutulanda. Ngina diaka ye kiese muna kwiza vava nsanda. Mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo, e ndinga ina twasisila kono kankulu eto, i dina vo e ndinga ya kikilu ya mfunu mfunu, ke tulenda yo yambula ko. I dina vo kiese kiayingi kikilu nkala kiau, vo twizidi vava, twizidi sangana va fulu kiaki mpasi twamokena kikilu muna ndinga eto ina ya mfunu mfunu. Mbote zeto. Ingeta, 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 tutondele, tufiaukidi, muna vana e mbote kwa ndonga awonsono ita kutulanda, i dina vo, landilila kaka, muna wole eto, mwamu kimvuka kieto, vana nsanda va twina, i vava kikilu tuta mokenena, va nsanda, viozi kikilu kina vo, i vava na o muntu vo yoyele otukidi kwani keti kwe, keti mu kiana, keti kwe, vo mwene kaka e nsanda, watoma vuemba, kadi viozi vana nsi, i vava na likonda vuana mpasi vo kavunda. I dina vo, o yeto mpe unu, i vava tuta vundila, vava nsanda. I dina vo, e moko kieto kitunete lumbu kia unu, yeto atatu tuna vava vo kavena kutuboba ko, yeto awonsono wana ndumba, yo mwana toko tuna yandi, yeto awonsono wana a Kongo ya Ntotela. I dina vo, e ndinga eto kaka yau yayi tuta nwanina. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kieto, i ndinga eto a Kikongo. I dina vo, unu tuzidi mokenena kaka e mambu matadidi vo e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, e moko kitunete vava, o ntu a diambu kitunete vava vo, weyi tufwete tanina e ndinga eto a Kikongo, tutanina e ndinga eto. I dina vo, mama Joana, kwa ngeye ngiantikila vo utuzayisa ntete ovo udisunzula, ndonga ya wantu izeye kadi ku muntu aswama ko, waiza kudisunzula kwa kukala va ntanda a wantu awonsono. Kansi vena mpe ye mosi ye nzole, nduna okotele kaka unu, kazaidi ko, i dina vo udisunzula ngeye u nani, kweyi watuka, kweyi okalanga, mpasi vo o wantu bana ka bazeye ko, bazaya ngeye u nani. Vovo kwa ngeye wina. Keta kuwakana kwe. E micro. Ntondele kikilu, ntondele. Una ovovele vo vana nsanda kiozi kina mo, kansi o yeto twa makuku atatu malamba Kongo, savo, avo makuku twina, tiya twina yau, savo yeto nsanda ke ikala diaka kiozi ko. Twina nata o makuku ayo, tiya yoyo, twina nata kikilu makuku atatu malamba Kongo, i mama tukwendela mau. Ntondele kikilu, mono i Joana de Freitas, ubaze kikilu Joana de Freitas, nkumbu ya zina diame, nkumbu ame a vata Kiansambu. Kiansambu, ivovele vo Kiansambu tulenda samba, o Nzambi katuwila. I nkumbu ame yoyo ya vata, Kiansambu. O mono i musi Mbanza Kongo, luvila lwame i mwana Ne Masaki, Mandundau, e kise kiame Sindi kia Dieke. Savo i musi a Kwimba, ankaka zame musi a Kwimba ye Mbanza Mazina. Kwimba ye Mbanza Mazina. I musi Kongo, savo kuna Holanda nkalanga, yakatuka o wau mvu 37. Nkalanga kuna Europa, savo kolo kikilu yakatuka kuna Angola, kuna Europa nkalanga, savo kwaku, una luzeye kikilu twa Kongo, menga ma Kongo twina mau, i una kikilu savo e ndinga eto ina kaka vava, twina vovela kaka e ndinga eto, twina vanga kikilu mawonsono, savo e ndinga eto kienda kuna ntwala. O yeto twakatuka kuna vata, kansi e vata ke kiakatuka kwa yeto ko, savo twina kaka, kana kutu vala twina, kansi twina kaka muna ngindu zeto, muna ntu mieto, muna ntima mieto, twina kaka kuna vata. Savo mono i Joana de Freitas. Ntondele. Tutondele kikilu, tutondele muna kudisunzula kwa ndonga awonsono. Ngina mpe diaka yo nzenza ame vo ngwa nkazi ikumbokelelanga. Ndwandele, yani mosi kadisunzula kwani, o yani mpe kena diaka nzenza, kena kikilu nzenza ko. Kadi yani wavioka vioka diaka, owunu wizidi yeto diaka mpasi vo twamokena kaka mo mu ndinga eto, kansi kadisunzula kaka kwa wantu wawana vo mosi nzole, bana ka bazeye ko nani wina, oyo kalanga udisunzula. Vovo kwa nge wina. Omono, ese i mwana nzo kwame, nanga ndonga kala bazaidi kala, o nanga kiangia sengita kwiza, ovava nsanda muna mokena muna ndinga eto Kikongo. Omono i André da Silva, e nkumbu ngina yau ya musantu ame, kansi mpe nkumbu mpe omono yasonamenanga mpe ya Kikongo, Sita Mpanzu. Muna Mbanza Kongo yawutukila. Mamuna tabakila sinsu ya ina yasala kudia mu waona, omonekene ka ofisi za kana ka kundi omuko, muna Mbanza Kongo kawutukila. Kuna kise kiame, o papa ame, kuna kise kiandi mwana Miala mia Nzinga, kuna kingudi kiandi mwana Nkamanoso, o mama ame, kuna kingudi kiandi mwana nani ovo, a Nsaku ye Sengele, yo Tulante. Então, omono muna Kongo kolo yakatuka mo kikilu, nanga mvu 35 yakatuka muna Kongo, kansi kwa ku France nzingilanga, se 20 ma mvu ngina kwaku. Kuna nge Kikongo lutaki kwa kikilu kia kino kikilu kia nse kikilu. Kia nse kikilu. Kikongo kiavilakana. Kia nkunzu nse kikilu. Kiavilakana ko kikilu na voki. Kilendi vilakana kute Kikongo. Ke ndinga zankaka mbo kanga zoka, kansi ke ndinga miayi kikilu ya iko mklenso vilakana. Wayo kutumba. Dina vo ni mwana mwisi Kongo kikilu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula kwa nkangu awonsono, kadi ku nzenza diaka ko, otomene zayakana, kansi tufwete kudisunzula kaka kadi ke tuzeye ko, konso kwa lumbu vena kaka muntu mosi, bantu babole bakotele, ka bazayidi ko, i dina vo tufwete kudisunzulanga vana nkangu awonsono. Landa landi, kila wau tukota vana diambu ditunete ovava, vana moko kieto, e diambu ditadidi vo tutanina e ndinga eto, tutanina e Kikongo, ndinga eto ina tuvovanga ovo, tutavova ina vo ndinga ya Kikongo. Wau, weyi tufwete tanina e Kikongo, yeto tuvwidi e ndinga eto? Weyi tulenda tanina e ndinga eto ya Kikongo? Vovo kwa mpangi ame Joana de Freitas wina. Omono ndenda vova, tufwete taninanga e ndinga eto ya Kikongo. Aweyi tufwete taninanga, kwa nani tufwete kio taninanga e ndinga eto ya Kikongo, kwa nani? Savo muna vova kikilu yatoma vova, yeto kaka tufwete tanina diaka e ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e Kikongo ndinga eto, e Kikongo ndinga za nkaka zeto, e Kikongo ndinga yoyo batusisila ankaka zeto. Omono kikilu Joana de Freitas, omono kwikila nkwikilanga muna Nzambi a Mpungu Tulendo, muna mpeve ya Mwanda Velela, za i za nkaka zeto, kwikila nkwikilanga ngina momo. Tuvovele vo, muna mpeve ya Mwanda Velela, muna kinzambi a Mpungu kieto, muna kise kieto, muna kingudi kieto, muna ntoto eto ya Kongo. Savo, e ndinga eto mpe, yayo, yoyoyo, isonganga vo, yeto twa Kongo. I ndinga eto isonganga vo, oyeto, ntoto eto, kise kieto, ntoto ya nkaka zeto. Aweyi tufwete kio taninanga? Vovanga, tufwete vovanga. Tufwete longokanga e ndinga eto. Tuzeye vo e cultura eto, e buka kieto kia Kongo, mambu mayingi twina mau tulenda songela e buka kieto kia Kongo. Bavovele vo cultura muna mvwatu zeto, muna madia meto, muna mambu mayingi tulenda songa. Kansi e ndinga kikilu, ndinga kikilu savo i kima kia ntete, oyeto tufwete longokelanga kikilu. Mpasi vo avo twina vova kikilu e ndinga eto, twina tanina kikilu e buka kieto, mu diambu vo e ndinga eto i kima kiokio kikilu ankulu zeto batusisila, ndinga. E ndinga, o Nzambi, bevanga vo o Nzambi wavanga e zulu ye nsi muna mvovo. Kavovela muna nwa, uvovele vo e zulu diavangama, e nsi yavangama muna mvovo. Avo e mvovo mivaikidi muna nwa, i ndinga, i ndinga. Avo ke tuna ye ndinga ko, e mvovo mpe ke kivaika ko. Savo o baba kena ye ndinga ko, e mvovo mpe ke mivaikanga ko. Savo e ndinga, Nzambi watuvana e ndinga. Avo Nzambi yandi watuvana e ndinga, savo e ndinga yoyo ifeti songanga vo oyeto twa buka kia Kongo, oyeto twa wana Kongo, oyeto twa ntekulwa Kongo, twa Kongo, i ndinga eto. I mu diambu vo tufeti taninanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, savo e ndinga Kikongo yina isonganga vo oyeto twa Kongo, i mwanzi eto, yina kikilu mpasi vo e ndinga, i wuna kikilu tuvovelanga, mu diambu twina mokena. Avo twina samba, muna ndinga tusambila. Avo twina lomba kwa Nzambi, muna ndinga tulombela. Mawonso tuvanganga muna nsi yayi, muna ndinga. Savo e ndinga kikilu importância yina, savo i wuna ke tufeti taninanga kikilu e ndinga eto a Kikongo. Savo muna tanina e ndinga Kikongo, tufeti vovanga, tufeti longokanga, tufeti longanga mpe wana eto, mpasi vo e ndinga eto ke kividi ko, savo i wuna kikilu tufeti tanina e ndinga eto. Oyeto tufeti tanina kweto, kansi bosi nkwiza vovela aweyi tukulenda tanina kikilu muna vata diawonsono. Savo wamono muna tanina e ndinga, tufeti vovanga kikilu e ndinga eto. Ke tumoninge nsoni ko, vova kikilu wuna ovovele, ke tulendi mona nsoni ko, tuvovanga e ndinga. I wowo kwani kikilu, tutondele kikilu muna mvutu zaku. E kiuvu kiokio kaka kiau kimosi kiele diaka mpe kwa ngwankazi André da Silva, utuzayisa ntete muna ngindu miaku. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Marcelina, Marcelina, kiambote. I dina vo, e mvovo wowo wa umosi. Kiambote, kiambote kiaku, tata Facebook, yo mama Facebook, uze, kiambote kiaku. I dina vo, kiambote kiaku, ngwankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku. I dina vo, e kiuvu kiau kimosi kwani kaka, kiele mpe kwa ngwankazi André da Silva: muna ngindu zaku, muna mvovo miaku, weyi oyeto a Kongo tufeti tanina e ndinga eto ya Kikongo? Ntondele diaka nsang'ame Maria Masamba muna kumbana e kiuvu kiokio. E kiuvu kiokio kikilu kina vo kiuvu kia mfunu mfunu, kina mpe kia mpwena kikilu. Nanga muna nwanina e ndinga eto ya Kikongo, nsang'ame Joana otomene ovova nikala kuvo. Muna nwanina e ndinga eto, vena e lekwa ina tulensa vanga muna nwanina e ndinga eto. E lekwa kina vo, longa e ndinga ya Kikongo kwa wana. Ayoyo batulende kuna nima, ana bemonanga e nsoni ke bezolanga ovova e Kikongo. Wa muna longa e Kikongo, aweyi tufeti vanga muna longa e Kikongo? O longa e Kikongo, kilensa kala muna vova wata mokena wau, wantu beta kutulanda. Beta longoka, kansi muna longoka mpe mafeti kala muna masono, muna masono. Kilensa kala o wantu mpe ke wanga mpe nkunga, nkunga mpe o muntu vo kawidi o nkunga mpe, olensa longoka e ndinga eto a Kikongo. E ndinga eto tufeti longoka ekuma? Mu diambu i kimvwama kiokio twasisilwa kwa nkulu zeto. I diodio twasisilwa, i fwa twasisilwa kwa nkulu zeto. I dina vo vo sisilu e lekwa, o nkulu zaku vo bafwidi basisidi e nzo, e nzo yayina ofeti yo tanina mpasi ke ibwe ko. Kina mona kuvo e kiaka kiansi kidi o tekama, ofeti yo kio vanga mpasi wavutula kio vana fulu kiani, mpasi e nzo yakala kaka yo nkuma, yatelama. I dina vo e Kikongo mpe, i kimvwama kina twasisilwa kwa nkulu zeto. Wau yeto atusidi, wau tuta mona kuvo ndonga ke bezolanga diaka vova e Kikongo ko. Nanga nkaka bemonanga nanga vo kavovele e ki English kuvo, "I'm fine, I'm speaking English," kuvo, nanga yinga, yandi kikilu, una kikilu ye ngangu zayingi. Vo kavovele ki français kuvo, "Ouais, je parle très bien la langue française," kuvo, iyo, yandi kikilu watoma tanga kikilu e sikola. Ii, dia mfunu kwenda longokanga e ndinga zina zankaka, kansi e ndinga eto yayina ya Kikongo, ke tulensa kiambula ko yasala kuna nima. Mu diambu dia nki? Omono nsidi wau, ndenisa kwenda e fulu nanga, o lumingu luna lwaluti yavovele okala ko, ndenisa kwenda kama e fulu. Ndenisa kala ko, kina ye nkanda miame ko mia mwisi Ngola muna posi. Kansi vo ngele fulu, kina ziulanga ko nwa, nanga bosi bezaya, ndio Kikongo keta vovananga kia kuna Bembe, ndio nanga Kikongo keta vovananga kia kuna Kwimba. Kuna Kwimba tubekalanga tu yape vovanga mpe nga kikimila, kikimila, ngoye, nwe, awe, ye nzala luna mone. Ota mone. Então, i dina vo e ndinga yoyo, muna vutula e kiuvu kiaku, muna yo nwanina, muna masono, atu kwenda sonekinge, mu diambu ungi atu ta mona kuvo. Ndonga twina tuvovanga e Kikongo, kansi e sikola Kikongo ke ina ko. I dina vo tukalanga tukwenda sonekinge, o muntu ankaka mona tadi bakisila mpila nkaka, o muntu ankaka mpila nkaka. I dina vo unu kiaki nanga vena mpe ye ndonga wantu bana batanga, batomene zaya kikilu e Kikongo, bafeti kala e salu unu kiaki, twenda sonekanga e masono mu diambu. Ndonga bevovanga kuvo, mindele bevovanga kuvo, o ndombe kasoneka ko. Kansi tuna ye wantu bena ye ngangu, banesa sonekanga mpe nkanda, e nkanda mina mia kwenda sakanina nitima, mina mia wana kete, muna mambu makete-kete kwani mekwenda sonamanga. Bosi mevana o wantu e tima mpasi balongokanga e ndinga eto a Kikongo. Ayo mpe kwenda yimbidi, nge mpe nkimbidi, omono mpe nkimbidi nanga, osoneke mpe nkunga, oyimbidi o nkunga na Kikongo. O muntu akatudidi o muna matu, uta longoka. Ndinga zayingi zisadilanga muna mpila yoyo kuvo o muntu akalele muna fuku mpe olele mpe ye nkunga muna matu, mpasi kawanga e mambu mena kota muna ntu. Ye mvwatilu eto mpe, muna mvwatilu. Wa mvwatilu ke ndinga ko, kansi mpe ina kaka muna nkati ka Kikongo. I dina vo e ndinga eto muna yo tanina, longa yo longa diaka, ke tulensa kio yoya ko. I vana o wantu besinga kala ko, e ndinga eto ke tulensa yo tula, ke tulensa yo sisa kuna nima. Mwene. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna mvutu zeno lutuvene, tutomene fiauka kikilu nanga e mpangi zeto zawonsono zita kutulanda. Twatomananga kikilu, twatomananga, tuna kiambote kikilu. I dina vo, i una nkele vova, Silvia Albino Ngeta. I una nkele vova vo, o mono wa ntido wau, mono kimwena Kikongo nsoni ko, i mwana ndumba kikilu ngina, kansi e Kikongo ntoma kio dodomonanga, e kuma kianki i ndinga eto. I dina vo, kiazi, kiambote kiaku. O mama Marcelina kavovele kwa mama Joana vo, usedi anya nkento. Ao, kiambote kikilu. Kiese kibekeni. Usedi anya nkento. Utata nkento. Utata nkento. I dina vo, Jeffy. Kadi lenda sonekiningi muna Kikongo ndi vo. Kiambote, kiambote kiaku, General, una Brazzaville. Keteka. General Keteka, Brazzaville, kiambote kiaku. Mavimpi. I dina vo, o yeto Akongo kikilu. Aigle Royal, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I dina vo, kwa yeto Akongo kikilu, kwa ndumba ye matoko, ndumba kikilu, mono i vava ndumba kikilu ntoma vwandilanga, kadi vo tutadidi, muna kiambote, o ngwankazi luvova muka yufwidi vo, kita vidila. I dina vo, mono kikilu e fulu ntoma vwandilanga, e fulu kina vo, kia yeto wana makento. O yeto kikilu wana makento, kadi mono kimvuka kiame ngina kiau, mvangilanga e live muna kia lumingu, muna ndinga zeto. Vo ntadidi vo, o wantu betoma kundandanga, bena vo wana makala. O yeto wana makento, vo tutomene tala, kiambote, kiambote, kiambote kiaku ngwankazi, saki foto, kiambote kiaku. I dina vo, vo tutomene tala vava nsi a ntangwa, yeto wana makento tutoma sundanga. Wau, kibakisanga ko, nga kwa yeto Akongo, kwa yeto Akongo dia Ntotela, wana makala besundanga vo, yeto wana makento twakaka sunda. Kadi muna imvuka yeto ntoma talanga vo, o yeto wana makento ke tutoma monekanga ko, yeto wana makento ke tuzolanga kikilu viangile Kikongo ko, tumonanga nsoni o mvovele Kikongo nanga mfuntidi, o mayakala mi kunzola diaka ko. Vo mono bawidi vo Kikongo ngita vova, funta mfunta. Wa kibakisanga ko kwa yeno, we lufwete, nkia malongi lufwete vana kwa wana ndumba kikilu. Wana ndumba kikilu, vitu mwana kikilu yeto Akongo vo, o mwana ndumba yo mwana toko, bena vo vava vata dia ntemo kwa umpe bena. Kansi o mwana toko kina vo Nkongo, mwana ndumba mpe keta kwenda zola vo Nkongo, bayantikidi nzola au muna Kikongo, kwetu mwena wo. Kadi nki, nsoni tumonanga wau, nkia, konso kwa muntu una ye tima dia mokena ye nzenza zeto ngina zau, e masono ma, matutu keto kia mokenena, o mana meta luta, konso kwa muntu unena ye nsatu a bokela, kabokela tuna vava, bosi tukumvutula, e nsingandi. I dina vo, nkia malongi, Gracia Marco, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I dina vo, nkia malongi lufwete vana kwa ndumba ye matoko ma yeto Akongo, ke bezolanga vova Kikongo ko, kadi Kikongo, vo tuta vova vo unu kiaki tuvwende vava nsi a nsanda, tuta mokenena vo twatanina e Kikongo. Wau, o wantu bafwete tanina e Kikongo, yeto ndumba ye matoko. Kwa yeto ndumba ye matoko, ke tuta zola vova e Kikongo ko. Nkia malongi lufwete kubavana, mpasi vo batanina kaka e ndinga eto. O mvovo kwa ngwankazi Ndwandele wina. Ntondele diaka nsang'ame muna kumvana o mvovo muna kiuvu kiokio. E mambu mena vo kadi, ayena bemonanga e nsoni, ndumba zeto, mpangi zeto, e tiya yeto bekwenda monanga e Kikongo, muna vova Kikongo, nsoni. Kilenda vova, kizolanga finga, kilenda vova kizowa, kansi. Ovo vovele, vo kuvovele Kikongo ko, kuvole vova e ndinga ke mputulukezo, yeto tukalanga ku France. Mono francês ntoma vovanga kikilu, vonge ansi kiti kokola kikilu longe saka na kutu. E português mpe vova kama vovanga, espanhol mpe vova. E lingala mpe vo ivovele dio, ku bekuvovesa kaka vo ndioyo ku Kinshasa katukila, kansi yenda, kwenda kaka yenda. Idina vo e malongi mvana, e mauma. Ke sia vo ko vo ovovele Kikongo, okitukidi nga muntu wakonda mfunu. Omono nsidi wa Kikongo nanga luteke kwa Kikongo. Ke sia vo ko ngitaki ovova Kikongo, nkitukidi nga muntu wakonda mfunu, nga muntu otukididi, o unu katukididi kuna vata. O muntu mpe okalanga mpe kuna vata, ke sia vo ko o muntu mpe okalanga kuna vata kena yo mfunu. O muntu mpe okalanga kuna vata, mfunu kena. Una wampo ena mpe kilo. E nkaka zeto bakalanga kuna vata, batuvana e ngangu zina za kimuntu, zivangidi o unu kiaki twina mavata ma kinzenza tuzingilanga mpe, matuvana kuve malongi mavana tenda bakanga kwa kinkayi zeto muna mavata, bavanga e mama twina o unu kiaki. E longi dia media au diadi, luyambula o mona nsoni za kwenda vova Kikongo. Yeno make, yeno ndumba kikilu, yeno kikilu ke luzolanga vova Kikongo. Mu diambu dia nki? Nanga vo ovovele Kikongo, ogwete kwaku kukulukidi. Nkatu, akinu kwaku mmote kikilu. Tumonanga kuvona yavovelenge o lumingu lwalutidi ko, Aswahili abevovanga e ndinga zau, ke bemwenanga zo nsoni ko. E Senegalês abevovanga e Wolof, ye Bambara abevovanga, ke bemwenanga nsoni ko. Antu, antu mpe mmote ankento kikilu. Aka sino muna metro mpe kutu bekwendelanga kutuki ko, e ndinga au kwenda kwakula. Idina vo kilenda monanga nsoni ko. Yeno akitata mpe, ke sia vo ko bakidi o nani o nsinga mfwenge, obakidi o mpasta, nga izo dia mpasta muna Kongo kuvo i mono ndioyo, kizolele diaka vova Kikongo, mu diambu dia nki? Yatoma kakata ke kilonzaka, kizowa kwandi, idina vo ke luyambula ko. Kansi nanga diambu kutu mvova kuna kwa yeno akitata. Andumba ke bezolanga vova Kikongo ko, luyambulanga, ke lubakembela diaka muna ndinga zankaka, muna Kikongo kaka. Mutamwe. Neta nsida wa. Vo luwanane muna Kikongo kaka, vo kazolele vovesa ndinga nkaka kwenta kuzodiko. Ii. Ke luzodi ko. I dina vo ke tulenda mona, ke tumonanga nsoni ko muna nani, muna ndinga eto Kikongo, tufeti tatamena mu diambu dia nki, i kimuntu kieto kiakina, e ndinga kiluvova, me ndinga mfunu. Okemba o nkento muna Kikongo, me diambu dia ko muna tusidi wa. Nsang'ame Joana, we ikadi Kongo dia sidi kaka, ngadi mpaka di, ongeye olezi minanga kadi kutomwini kutunanga ukete. Utambula. Awe, lesa kumpolela konkete. Ke wau ko e? O yeno ke lumonanga e nsoni muna kwenda vova Kikongo. I dina vo ke tulenda ko, tufeti tatamena muna ndinga, tuyambula mona nsoni muna kwenda vovanga e ndinga Kikongo. Mbo kwele kwa. Ii, tutondele kikilu, tutondele. Yandi kiuvu kio kimosi kaka, kansi kiele diaka kwa mpangi ame Joana, katusasila ntete e kuma e ndumba, e matoko bemonanga nsoni. O yeto kutu vo tuina vo ku nsi za kinzenza kutuina, kansi e ndinga lolo mona kaka ke tumwenanga yo nsoni ko, kansi yau, basala vo vana sina dia nsi va bena. Kansi ke bezolanga vova Kikongo ko, nkia malongi ofete kubavana? Muna gia ntsiko malongi, nzolele vutuka diaka, o mpangi eto André kavovele e kuma e ndinga mfunu kikilu yina. O mono aya yenda kuna Angola, mvu 5 yavyoka, mvu 6. Yakatuka yayenda kuna Mbanza Kongo, nkatukidi kuna Mbanza Kongo, ngina kwenda kuna Luanda. Ndwakidi kuna fronteira, bamvovese vo songa passaporte aku. Nsongele passaporte ame, owa wa polisi awamona vo mono, otalanga ati, wabwaka, yabwaka kikilu, yatoma bwaka, yatoma savo, vovele vo, oh, oh. Wasengene. Ongeye, wasengene na kikilu kabanji. Vo mono wasengene na kubwaka kikilu. Bwaka kikilu. Omanga kikilu, tomene vo lwaka kikilu pana midi, ke sengene hako. Kadi mamu mo. O polisi ovovele vo: Ongeye, ku mwana Angola ko, savo kabanjikila vo o mono yi nluba. Oyanjikidi ovova vo passaporte yayi isoneka vo ngeye mushi Mbanza Kongo. Mbanza Kongo, yanjikidi ovanga mambu, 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 banatidi passaporte ame kwa kuna kwa polisi ya ngiele, ke bazolele kumvana passaporte ko. Savo njudi dio nwa, yanjikidi ovova muna Kikongo. Oyenda kuma lweta banza passaporte ame, luvana kikilu passaporte ame, lubanjidi, oh, mvwemene kikilu, mvwemene muna Kikongo, ngina vova muna Kikongo, o polisi amoshi wa nkento wakala ovo, ovovele vo: Ah, e Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, e Kikongo kiokio, savo yandi mwana Mbanza Kongo, luvana kweno passaporte. Lumwene mbe, i mambu mama tuita vovela, savo e ndinga mpe mfunu yina. Nakwambe, ofeti kwenda konso kwenda, avo o muntu, muntu a nluba, olongokele e Kikongo, savo si bazaya vo e Kikongo kiokio, ke kia Mbanza Kongo ko, ke kia Wizi ko. Nakwambe, ke kia Kabinda ko. Savo i una kikilu, é importante, mfunu kikilu yina twalongokanga kikilu e ndinga eto a Kikongo. Owau mvutukidi vo, kwa wantu bemonanga e nsoni, kwa ndumba lele, matoko lele, bemonanga e nsoni muna vova e ndinga eto ya Kikongo. Kansi o mono ndenda vova, ke savo kikilu ko, owau ke nsoni kikilu ko, savo yau kikilu nsoni bemonanga. Kansi ke baze valeur ya ndinga ko. Namona ve? Ke baze ko, ke baze e mfunu ya ndinga ko. Ke baze e mfunu kia buka kia Kongo ko. Savo o muntu avo otomene zaya kikilu e mfunu ya buka kia Kongo, e mfunu ya vova e ndinga, savo si kalongoka mpe, si kavova mpe, ke mona diaka nsoni ko. Namona ve, e kima kikilu ke nsoni ko, kansi ke baze importance ko. Importance, ke vo kize kutu muna Kikongo, importance? E mfunu. Ke baze e mfunu ya buka kia Kongo ko. Ke baze wo ko vo o yeto twina vava mu diambu vo o yeto twa Kongo. E Kongo, e buka kieto, i mwanzi eto. I kuna o yeto twatuka. Savo avo wantu a ndumba lele batomene zaya kikilu savo o mwanzi eto kuna twatuka, i mfunu kikilu yina. E ndinga mpe, i ndinga eto ya mwanzi eto, i ndinga za nkaka zeto. Avo batomene kio zaya o mambu mama, avo batudi yo muna ngindu au, batomene zaya e mfunu ya buka kia Kongo, e mfunu ya buka za nkaka zeto, za kinkulu zeto, savo ke bemona kwau nso, ke bemona diaka nsoni ko. Unamona ve? I una tuita vovela. Savo tufeti longanga kikilu, tufeti longanga kikilu. Batoma zaya e valeur, e mfunu ya buka kia Kongo. Batoma zaya kikilu mfunu ekuma oyeto kikilu tuna nwanina e buka kieto kia Kongo. Batoma zaya o mfunu wa ntoto eto wa Kongo, ntoto wa kinkulu zeto, savo ntoto eto wa Kongo mfunu kikilu ina. Mfunu ina vo tadidi kikilu muna vata dia Angola, kuna Europa, konso kuna, mfunu kikilu ina, ntoto wowo ya Reino do Kongo, savo mfunu kikilu ina. Kansi oyeto mosi, oyeto a Kongo, ke tuzeye wo ko, aweyi o ntoto eto, mfunu wa ntoto eto, ke tuzeye wo ko. Yeto tumonanga ko, wantu bemonanga ko, e Kongo, e Mbanza Kongo, Mbanza Kongo ntoto, ke bazeye wo ko, savo Mbanza Kongo yoyo, ntoto wowo, mfunu kikilu ina, importância ina. Avo matokotoko meto, a ndumba lele bieto, batomene zaya o mfunu wa ntoto wowo, savo oyau mosi nsatu bekala zau, balongokanga kikilu e ndinga eto. Nsatu bekala zau, beza balongokanga, bavovanga kaka e ndinga eto. Kansi ono ibavovese kaka, malongi kaka mono ndenda kubavovesa, na muna lumbu kiaki, owau, savo ke lumoninge nsoni ko. E Kikongo unamona kadi e vocal. Mu diambu vo unavova vocal ikalanga, e vocal kize kutu muna Kikongo, vocal. E francês, e italiano, ye ndinga zozo za wantu espanhol, bevovanga vo la langue des amoureux. Bevovanga. Mu diambu vo e vocal au ya mbote ina. Kansi avo tutadidi mpe muna Kikongo, ndinga Kikongo, e vocal muna vova e ndinga Kikongo mpe sexy kalanga. Avo mono nge avo unavova e Kikongo, unamona mpe savo unatoma vova mpe ndinga, mpe ndinga moshi, ke ina vo ko nga tuinavova e ndinga za Somalia, e ndinga za, no, wo, e ndinga eto a Kikongo, avo unavova, unamona mpe wantu mpe bena yangalala. Wantu mpe bena, kia ndinga yoyo ya mbote mbote. E ndinga yoyo, avo tuina yimbila e nkunga mieto mpe mie ndinga Kikongo, unamona kikilu vo o wantu bena yimbila muna ndinga Kikongo. Una kikilu o mvovo kikilu, e ndinga kikilu ivaikilanga. Savo ndinga Kikongo ivanganga vo e nkunga mieto mpe miakalanga mia mbote, miezanga kikilu mia mbote. Lulongoka e ndinga Kikongo, mpangi zame, ke tumoninge nsoni ko. Mu diambu vo ndinga eto, ndinga eto ya mbote, ya mbote kikilu, ndinga eto ya mbote. O mono si yaluvovesa, o mono a yayiza kuna internet, e Kikongo kiazaya kikilu, avo lutadidi e video zame za ntete, savo seva luseva. I seva luseva avo lutadidi. Ngwankazi Miguel Vasco, kiambote. Ngwankazi Miguel Vasco kasonekenenge vo oyau kuna zu, kuna Mbanza Luanda, bevovanga vo ntete bavova kaka e Kikongo, bafwete kwenda muna mambu, ovo mambu ma lukazalu, ovo mambu ma lufwa, i vavana bekwenda mwena vo wantu beta vova e Kikongo, kanti Mu lumbu ye lumbu kaka e mpila yayi, e Kikongo ke kitoma vovokanga ko. Ma, iyo, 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 mpasi vo nsoni. O wantu bekalanga kuna Luanda, bena mona vo, e discrimination, mpasi i una kikilu, avo tuina vovela e ndinga eto ya Kikongo, ke tulendi vovela politique ko, savo mu diambu mawonso mama, politique kaka. Una mona mpe, kansi e nsoni yoyo yayiza kwa wana Kongo mu diambu vo o wantu ankaka kuna Angola savo seva batusevanga, bevova oyeto a Kongo ke tuna twa mbote ko, oyeto a Kongo ndoki, oye mambi kaka mambu mambi bavovanga, savo yoyo, yoyeto a Kongo, tukotele e nsoni zozo, savo ke tuzolele diaka songa kwa wantu ko, savo o mono i Kongo. E nsoni zozo zikotele. Oloki ko, oloki muna nza ya mvimba, oloki una kwandi, kwa ku Mputu mpe ko oloki una, oloki fulu yawonso muna nza ina kwandi. Donc, kadi mamo. Kizowa. I una ke tuta vova, luyambula kizowa, luyambula kizowa. E ndinga eto a Kikongo, i savo yoyo yekutusonganga vo, o yeto ngolo, ngolo twina, mpangi zame. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tutondele muna mvovo mieno, muna mvutu zeno. I dina vo, diambu mpe diaka ntoma mwenanga vo, kiadi ye nkenda, ye ntantu, kwa yeto Akongo kaka kikilu. Muna ndinga eto, muna vova e Kikongo, wamona kikilu o nkento a mfunu, otomene kudivwika, otomene kudivanga ezi make-up, otudidi e piruka, otudidi mawonso, otomene kudidanika muna nsampatu zina za zulu, obakidi e nkutu ani, otudidi vana moko, vo kwenda keta kwendanga, bangiuvulanga kutu vo, ngeye nkwa kweyi? Mono i musi Luanda, papa ame, o mama ame, batuka ku Mbanza Kongo. O papa ame, o mama ame, batuka ku Uíge. O papa ame, mama ame, batuka ku Cabinda. Kansi mono i nkwa Luanda. Wau ngeye nkwa Luanda ko, muna weyi nge winina vo nkwa Luanda? Wau utukidi ovava na vo nkwa Luanda. Kansi e sina diaku, o kuna Mbanza Kongo diatuka, o ku Uíge diatuka, o ku Cabinda ku diatuka, kansi nge vo kuvovanga kutu Kikongo ko, kuguanga kio ko e? Kansi o mona mwana Nkongo, kazeye vova Kikongo ko, kazeye kaguanga mpe Kikongo ko, kansi o mona vana keta dodolele Dingala, kansi o Kongo kutu kazeye dio ko, kani mvita ya yankatu kaenda ko tinina ko. Kansi e Dingala toma vova. Wau e ndinga ya kinzenza, ke tuvovele ko vo, ke tulendisa vovanga e ndinga ya kinzenza ko. Owo. Kwa yeno awonso na lunina ye nsatu vo, lwakota mpe lwabokela, lwavova e ngindu mieno, lwavana mpe o malongi meno, mwa mu ndinga eto ya Kikongo, o masono mabokelela, o mamana meta luta, lubokela mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto kintwadi, yo mono yo yeno. Wau, o mona vo mwana, kaenda ku Kongo ko, kaenda mpe ko tinina vita ko, kazeye ko ko. Mu Luanda mu kautukidi, mu Mbanza Kongo mu kautukidi, vana Uíge va kautukidi. Kansi, una keta dodolele Dingala, vana Cabinda va kautukidi. Kansi, una keta dodolele Dingala, e Kikongo kani kutu gwa keguanga kio ko, e vova kutu, yambula kwani. Kansi e Dingala ditatoma baka kikilu e fulu kwa yeto Akongo. I diau dina vo, kwa yeto vo Nzambi watuvana e nkanda vo wasengene na fioti, o kwenda kaka e fulu, o vo vana e bilhete, o vene bilhete, o betala kio kaka, mono kina yatuka ku Soyo, mu kwenda ngina o Luanda, bosi yakangwa e bilhete, diambu dia nki, ke beta kwikila ko vo, i Nkongo, i musi Uíge, bosi yakala vo, i muntu a nsuka, baiza vutudila e bilhete, e kuma kia nki, ke beta kwikila ko, diambu dia nki, e nkanda mpembe, wasengene na bamvana. Wau, kele kizaya Kikongo ko wau, we yadi kuditanina? Kansi yatoma kuditanina muna kuma kia nki, wakangiuvulanga e yuvu, umusi kweyi, ngita vutula, se diaku musi kweyi, ngita vutula mawonso, tomene mo vutula kiatete belanga ko. I dina vo, kwa yeto Akongo. E kuma tubembolelanga kikilu, e ndinga eto ya kudivwila, kansi tuta baka e Dingala, tuta vwandisa vana fulu vo, Dingala keza kayala kwani muna nsi eto Angola. O, ndinga ya mpangi zeto, ndinga ya mfinangani eto, kansi, e ndinga yo nga ifwete kala vana fulu kia nzole, kia ntatu, ovo kia ngia mpe kwani. Kansi e Kikongo, fulu kia ntete, e kia nzole Kikongo, e kia ntatu Kikongo. Kansi, e Dingala i diau kikilu, ditatoma baka e fulu, o kwenda ku Mbanza Kongo, Dingala, otoma kwenda ko gwa, e Kikongo kiakete. O kwenda ku Uíge, Dingala o kwenda ko gwa, e Kikongo kiakete. O kwenda ku Cabinda, Dingala, e Fioti, diakete. O kwiza mu Luanda, Dingala, e Kikongo kutu nkatu. Wau, weyi tufwete vanga mpasi vo, twabangumuna e mambu momo, twavutula e Kikongo vana fulu kia ntete, twavutula e Kikongo vana fulu kia nzole, twavutula e Kikongo vana fulu kia ntatu, bosi e ndinga zankaka zikweza vwanda? Ke tuvovele ko vo, ke tulendisa longoka ko, o, tufwete longoka. Kansi e ndinga eto, vana fulu kia ntete, weyi tufwete viludila e diambu diodio, vovo kwa mama Joana de Freitas. E micro, micro. E micro. Utawakana. Ngyantikidi ntete kwa luyalu. Mu diambu vo yeto awonsono tuzeye kweto ekuma o yeto Akongo, yeto Akongo yayingi Lingala tuvovanga. Mu diambu vo muna tempo a guerra nkaka zeto kuna Congo RDC bataya e guerra, angudi zeto bawutukidi kuna RDC, família yayingi kuna RDC bataya, batuka. Avo o muntu owutukidi, osansukidi kuna RDC muna ndinga nkaka ya Lingala, savo kana wizidi kwandi kuna vata diandi kuna Angola, kansi Lingala kaka kevova, o wana andi muna ndinga Lingala kesansila. Mu diambu vo, avo una sansa o wana, si ofeti sansa o wana aku muna ndinga yoyo ngeye otoma vovanga, e ndinga yoyo mpe otoma bakisanga, e ndinga yoyo osansilanga o wana, osansila o wana. Savo, avo kuna RDC otukidi, kuna RDC osansukidi, kuna RDC wataya, o ntu aku, e ngindu zaku muna Lingala ina, avo wizidi kuna Angola, Lingala kaka osansila o wana aku. Savo, i mambu momo o yeto twina mau. Kansi mono mvovanga vo, o luyalu, o luyalu ofeti vanga e kima. Luyalu. Avo o wantu Akongo yoyo bataya e nki, e vita kuna RDC, Akongo yoyo bawutuka, bafonga kuna RDC, avo babezidi kuna Angola, o luyalu ofeti vanga vo o wantu yoyo bakala ye integração. Integração, reintegrar. Bavutuka muna buka kiau, balongokanga e ndinga au. Savo bafeti kalanga ye sikola, bafeti kalanga o wana mpe mpasi vo balongokanga mpe e ndinga za vata zau, mpasi vo e ngindu zozo wana au mpe bakolanga mpe, balongokanga e ndinga Kikongo ye ndinga zankaka. O mono kilendi vova ko vo, ya, ekuma Lingala kaka, Lingala kaka. Kansi o mono ngina bakisa ekuma. O wantu yoyo batuka kuna RDC, bayiza kuna Angola. Lingala bevovanga, yo wana au mpe Lingala. Avo muntu okatukidi kuna vata, savo una kala wambuta, okatukidi muna vata wambuta. Muna longoka e ndinga nkaka, wasansila o wana, savo mpasi ina. Si wasansa kaka o wana aku muna ndinga yoyo ngeye wakolela, savo kuna RDC Lingala diodio. Kansi o luyalu ofeti vanga e kima, i mama yeto twita vovela, avo twina vovela mpasi o luyalu, i mama mono mekumvananga o makasi, mvovelanga kikilu, monanga, ibavovese kikilu o luyalu lwa Angola, za Mbanza Kongo. Mpasi o luyalu ke bena kaka ko vo bafongele kaka, badianga kaka e nzimbu. O yeto vata dieto dia Angola, vata dieto dia nkaka zeto, vata dia nkulu zeto, ye ndinga eto, ye cultura eto, tuzolele vo kienda kuna ntwala. O luyalu mpe feti vanganga mpe kima, savo bavanga vo e cultura eto, e buka kieto mpe kiendanga kuna ntwala. Avo tuvovele vo bafeti kalanga mpe ye sikola za ndinga eto za Kikongo. Avo imigrante, o wantu batukidi kuna RDC, bezidi kuna vata dieto, bakota muna sikola, balongokanga e ndinga eto. Avo bayantikidi o longoka e ndinga eto, o wana au mpe si babaka mpe muna kileke, bena wa mpe, bena longoka mpe e ndinga eto, owowo, e ndinga Kikongo kwiza kina kwiza, kina kwiza, kina kwiza kaka. Savo, avo luyalu kavangidi kwandi momo ko, katadidi ko mambu ma ndinga eto. Savo o yeto twina vanga, twina vanga, twina vangulula. Mpasi kwandi ikala twasoba o mambu. O luyalu feti, o yeto tuzolele sikola ndinga Kikongo. Avo mwana oyantikidi, o wana bayantikidi muna primeira, segunda, bayantikanga kikilu o longoka kala e ndinga eto ya Kikongo. Avo bayantikidi o longoka e ndinga Kikongo muna kileke, avo bakolele balongokele kwau e ndinga zankaka, kansi e Kikongo kikotele kala muna mwanzi. Bevovanga vo, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu ko. I momo. Tulonga o wana avo kindende bena, indende, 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 tulongela o wana eto. Kansi ambuta ayoyo batuka kuna RDC, mpasi ina muna longa o wana e Kikongo, mu diambu yau mpe ke bazeye toma vova Kikongo ko. Savo, o luyalu lweto bafeti vanga vo twakala ye sikola, mpasi vo o wana bayantika o longoka e ndinga eto, avo bakete, kete, kete, kete bena, savo bena longa o wana e ndinga eto ya Kikongo. I una kikilu, matondo. Tutondele, tutondele muna mvutu zaku. E kiuvu kiokio kiele mpe kaka kwa ngwankazi André da Silva. Weyi fete kutuvovesa, ovo fete vovesa e ndumba yo matoko bena vo Akongo, bena vo ntangu zankaka mpe bena ye ngudi, bena yo se, bena ye nkayi mpe muna nkati kwa nzo. Nduna bafete longokela e Kikongo, kansi ka bazolele vova e Kikongo ko, Lingala kaka ye ndinga zankaka nkaka bazolele vova. Nkia malongi fete kubavana, ngwankazi André da Silva? Ntondele diaka muna kiuvu aku uta kumvana omu lokola kiaki, nsang'ame. Muna vutula ntete vana kiuvu kio kila dina o nsang'ame Joana kavovele. O yani kuvo o luyalu kafeti vanga e salu mpasi a yana bata ye vita kuna Zaire, na baiza, mpasi bakota. Mama Aline Mpeko, Aline Mpeko vovele, mono ngena e kiese, yani kiese kena kiau muna kanda diame. Yani kiese kena kiau muna kanda diani beta vutukila e ndinga Kikongo. Yeto mpe kiese kikilu tuna kiau muna mama mpila yoyo. Ndolo kwaku, mpopo kwa ngemi. Iya, o antu kavovanga. Libala Bosembo kavovele, i kieleka mama. Nzambi kasakumuna, kavana diaka ndwenga zayingi. Ntondele kikilu, ntondele, ngwankazi Libala Bosembo. Ntondele. Ndolo kwaku. O tukavova o nsang'ame kuvo luyalu kafeti vanga e salu mpasi o yana bata ye vita, abe kuvutukanga ku Ngola mpasi bakota muna kati kia kimvuka, mpasi balongokanga e ndinga. Ii, o luyalu lensa vanga kwandi e salu kiandi. Kansi ke tulensa yambulanga mama mawonso kuna kwa luyalu ko. O mono mpe ansidi o wau, nanga Kikongo kia muna nza ke kwa kina kia Mbanza Kongo, kansi mpe yavaika mpe yakwenda kuna Zaire. E mase mame, o se diame yo ngudi ame, kolo bavaika kuna Zaire, muna 61 bavaika, muna vita yina ya 61 bavaikila. Kansi o papa ame ye mama ame kwa kuna ba ka luna vila kadi vo o papa ame kwa kuna Kinshasa. Ba kuna Kinshasa bayenda, e ndinga e Kikongo ke bavilakana ko kutu, yani papa kutu ka kalango ke vovanga kutu, e Lingala kutu nga English ke vovanga, you, you kakate, you, you. Utamona, e Kikongo ke bavilakana kio ko. Donc, muna vutula e nani ovo kiuvu kiaku, muna vana e malongi, muna vova muna kiuvu kiaku, e kima tulensa soba kwa yeto wantu, e diantete, o zayi. Tufeti soba o zayi weto, tufeti kala mpe ye nzola ya longoka e Kikongo kieto. O mono wansidi o wau mpe kolo kwa miaka tuka muna Mbanza Kongo. Kansi e Kikongo kiame na kio gwananga kia velela kina, kina kia tekama ko. Ke wau ko e? Nga nga muntu atukidi o ku Kaluka o zona. Ii, ankalanga kutamokena ba muna Kongo ke babokela mpe banko. Bonge kadi ke o Kikongo kia kukalanga kia kafu kafu kadi nga muntu kalanga ku Kaluka. O, kikalanga ku Kaluka ko. Wantu mpe kalanga kuna Kaluka mpe wantu kwani. Kansi e diantete mono dina feti vova i diau diadi. Tufeti soba e ngindu mia yeto wantu, tufeti kala mpe ye nzola muna longoka e ndinga eto Kikongo. Nanga kilutoma kumona ko, nanga va tombe ngina, talanga tu. O mono nsidi o wau, e ndosi ame kina yavienga ko e? Yavienga kwani. Kia toma vienga kikilu, yo mazi, talanga tu mafuta, muna ntu yoyo kikilu mafuta kikilu, talanga tu. Wa lumwene una ngina toma vienga, mpe e Kikongo kilensa kio mwena nsoni ko, kansi ansidi o wau balundolo ke o ba ke twa vova ndinga zankaka ko, kansi muna vova kwa o wantu beta kututala o kunima. Je parle la langue française, très très bien la langue française. Eu falo muito bem a língua portuguesa, eu hablo castelhano. I'm speaking English, nabetaka pe Lingala des fois ti. Kansi e Kikongo kieto kilensa kumwena nsoni ko. Nsoni. Inge. Muna longoka e Kikongo, yeto mosi atusidi wau, muna ngolo kikilu tulenda sa. Diambu dia nsoni kina. Muna mama, longo. Maviokele, nzaki maviokele. E ngindu zozo zambote kikilu, olonga e Kikongo yo vova. Ingeta mama Marcelina, tutondele. Vova kwaku tata André. Ndolo, vova kwaku. I dina vo, atusidi wau ke savo ko kuvo o muntu, vo vovele Kikongo, kuvonanga e nduse ina wina wau yambote ya mpila ngina yavienge, mpila ya kuvonanga o luse lutekamene, o nzunu kitukidi nga wau wa diatwa kwa nzau. Nkatu, utamona. Inge. I dina vo, diambu dia ntete tufeti vanga ka yeto Akongo, tufeti soba e ngindu mieto. Ke savo ko kuvo vovele Kikongo, o kitukidi nga na bevovanga kuvo você atrasado. Eu, pelo menos, eu vivo aqui na Europa, j'habite ici en France, I'm living here. Yo habito aquí en Francia, pero yo no tengo la vergüenza para hablar a minha língua Kikongo, me entiende? Agora, não sei, a pessoa tem que trocar a mente. Nous devons changer notre mentalité, porque eu vi aqui as pessoas de Brazzaville também que estão aqui. Nous devons changer notre mentalité. Tufeti kala ye nzola mpasi talongoka e ndinga eto ya Kikongo. O luyalu lufeti sala kwandi, kansi o luyalu mpe wana bena mpe, wana nkaka mpe betanga muna sikola luyalu, beta kumfutila e nzimbu. Ake kwenda mpe mwana mpe kabakidi kwe. Kansi, o mwa muntu, mawonso mena mwa muntu, ye nzola kikilu ya katika ndinga eto na Kikongo na, o nsang'ame Joana ke tukavovanga kuvo, ikimbidi dio nkunga kikilu kuvo, zola, ike zola, nge nsang'ame, kadi o nge, kadi avo kimwene ko, kadi o ntima ame, kadi babila, kadi babila. Ndinga mfunu kwe. Ya mfunu kikilu. Ya mfunu kikilu. I dina vo tulenda sa tufeti soba e ngindu mieto yo kala ye nzola mpasi e ndinga eto twavatu muna twenda, yenda kuna ntwala. Utamona nde? Inge. Ngo kwa nisangala. Ingeta kikilu, tutondele, tutondele kwa yeno awonsono lukele nzila mosi yo yeto mwamu. Vava kimvuka kieto, vava nsanda, tulweke kweto kumfokolelo a moko kieto mu lumbu kia unu, moko kikilu kiambote kikele, i dina vo, ikuluvovesanga kwa yeno awonsono, Kongo dia Ntotela. Kita vovela kaka kuvo Kongo dia yeto, Akongo a Angola. O wana eto mpe. Mama Marcelina, o wana mpe tutawuta mfunu bavwidi e ndinga Kikongo, kiakala kwani kutu ku Mputu e, kiakala vo kuna vata e, e ndinga Kikongo mfunu kaka ina kwa yeto awonsono ye kwa wana tutawuta. I dina vo, moko kieto kikilu kilweke kwani kumfokolelo, e moko kiambote kikele, kansi bevovanga vo, e diambu diambote ke ditoma zinganga ko. I dina vo, kwa yeno awonsono, ndonga awonsono luta kutulanda, ndiona ozolele mpe vo keza mokena yo mono ntang'ani Maria Masamba, ovo yo mono mwan'ani, yo mono ntekolo andi, kamokena yame mwamu ndinga Kikongo, kadi e ndinga Kikongo mono kane o meso mazima, e ndinga Kikongo vovoka ivovokanga. Ya matondo, ndinga Kikongo vovoka kikilu ivovokanga. Mira Mbaki, tutomene yangalala kikilu. Ingeta, yeto mpe kwaku tuyangalele. I dina vo, ke lumoningi nsoni ko kwa yeno lukutulandanga, mpasi vo muvwa tumuna kaka e ndinga eto a Kikongo, luiza, e masono mame mena vavana, lunsonekena vo mono diaka, muna lumbu kingandi, nzolele vo twamokena mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo twavwa tumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Lusoneka mpe, email ina vavana vanasanda@gmail.com, lusoneka, mpasi vo twazaya vo aki nani bazolele vo e ndinga eto ya Kikongo Yavwatumuka, yenda o ku ntwala. I dina vo, e ndinga yayi kikilu, ndinga mfunu, ndinga mbote, ndinga ya luzitu, ndinga kikilu ifwanukini kwanda kikilu vana kunda ya kimfumu, i ndinga eto yayi ya Kikongo. I dina vo, ilweke ku mfokolelo kansi, ntete twazika e moko kieto vo twafokola e moko kieto, mvene mvovo kwa mama Joana de Freitas, mpasi vo kavane mbote kwa wantu awonso batulende, kavane mbote kwa kanda diani, kavana kake mbote kwa ndonga awonso. Vovo kwa nge mina, mama Joana de Freitas. Muna fokola, nzolele vova kaka e kima kimosi una o mpangi eto André kavovele vo, e kuma o wantu ke beta longoka, ke beta vova ko, o yeto twakatuka kuna Kongo vala kansi twina toma vova e Kikongo. O mono ndenda vova sa vo konso muntu ke twina mpila mosi ko yeto awonsono. O wantu akaka ngangu bena, o wantu akaka bena ngangu ko. O wantu akaka vilakana bevilakananga, o wantu akaka bevilakananga ko. O wantu akaka ke bazeye ko, o wantu akaka bazeye. Ke tulendi vanganga vo ko e kuma o mono ngina, o yandi ke una ko. E kuma sa vo, e ntangwa yayi twina wau, ke tulendi tala ko vo e kuma kulongokelanga ko. E kuma kuvovelanga ko. E kuma kuvovanga kikilu kia mbote ko. E kuma, ke tulendi talanga ko. O yeto e salu kieto tufeti landa, tufeti vanga kaka. Twavanga vo o wantu bakala ye nsatu. Na muna mpe, o wantu mpe ke bena ye nsatu ko, o wantu bavilakana, o wantu ke bazeye vova ko, o wantu ke bazeye kikilu ko sa vo, bakala ye nsatu zozo. Mu diambu vo o wantu bavilakana, o wantu ke bazeye vova ko, avo bamwene kadi ko, o wantu ankaka o yeto tuna kwiza tuna vovela nsatu bekala zau mu diambu vo balongoka diaka. O yeto twita vanga vo e ndinga eto yenda kuna ntwala, yeto tufeti vanga sala, mpasi vo twabaka o wantu yoyo beza. Mu diambu vo wantu yoyo awonsono, e ngindu zau ke zinanga ngindu zeto ko. O yau bena ye ngindu zankaka, ke bena ye ngindu muna nkati kwa Kongo dieto ko, ke bena ye ngindu ko. Yeto tuzolele vo yau beza, yeto tufeti vanga. Avo zolele vo o mwana aku kavutuka kuna nzo, ngeye ovanga vo ziula e kielo mielo, ngeye ovanga vo ovangidi e mfulu, ovangidi e fulu yawonsono, ovangidi o madia, sa vo mwana wizidi mona vo ngina ye mfulu, ndeka, ngina ye nsoma, dila, ngina ye kopo, nwila. I mama mamvovele vo, o luyalu ofeti vanga vo. Mu diambu vo, avo luyalu wantu beta kwiza, bena beiba wantu yoyo ke bazeye ko. Ke bazeye ko, ke bena mpe ye ngolo ko, ke bazeye una beyantikila ko, ke bazeye una ko intégration, integração. Reintegrar. Avo bavutukidi, yeto tukubatambula. Yeto tuvanga vo e programa mpasi vo beza kota, beza longoka. Yeto tuvanga vo po o yau e ngindu zasoba zakala ye ngindu za Kikongo. Yeto tufeti sala. Yeto tusala vovo, o yau basoba e ngindu, mpasi yeto tuzeye vo, e kuma e Kongo dieto uwa wau, yeto tukubavovesa, yeto kikilu, e salu kikilu i kieto. O yau mpe, balenda vanga e ngolo, kansi o muntu ke vanganga ngolo ko muna kima kazeye ko. O muntu ke vanganga ngolo ko muna kima kazeye ko. E salu i kieto. Yeto tukubalonga. Yeto tuvanga vo o yau bazaya. Yeto twina ye salu, yeto tufeti sala, e salu i kieto. Tuvanga vo twasala mpasi vo ampangi zeto, bena muna ndambu zankaka, ke bazeye mfunu ya ndinga eto ko, ke bazeye vova ko, mpasi vo bamona e nsatu yoyo, beza longoka, bazaya mpe mfunu. Sa vo, i una kikilu, ntondele kikilu, yavana o matondo. Ntondele, ntondele mbunzi ame Masamba, ntondele mpangi ame André, sa vo kiese kikilu muna kala o lumbu kia unu muna Malongi ma Kikongo, sa vo e nkumbu ivovele kala, Malongi ma Kikongo. Vava nsanda. Ye vana nsanda, ngina vava, vana nsanda. Sa vo e nsanda, kioshi kina kasho yeto twa makuka matatu malamba Kongo. Sa vo, twina ye tiya, twina ye tiya, twanata kuna nsanda. Ntondele kikilu, ntondele mpe kwa wantu awonsono bandende, sa vo yeto awonsono, kiese kikilu ngina kiau, muna mona vo, o yeto awonsono, twina kwiza mpasi vo, muna kima kimosi, e ndinga eto ya Kikongo, kienda kuna ntwala. Tukala kintwadi, tukala kintwadi, tuvanga, tuna sala muna diambu dimosi, sa vo tukala kintwadi, tusala kintwadi, tukala mpe yo luzolo, mpasi vo o koko kumosi ke kusukulanga nitu ko, twina yo moko, tuzolele moko mayingi, mpasi vo twasukula e nitu awonsono, sa vo tulubokele yeno awonsono, kota nkota muna programa aku mpangi ame Masao, kiakotele ko muna programa aku sa vo unu, kota ngiantika kota, yakayanga e video zaku, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo, tuna vangila o mambu mama, mpasi vo e ndinga eto, e buka kieto kia Kikongo, kienda kuna ntwala. Ntondele kikilu muna lumbu kia unu, ntondele kwa yeno, muna kala vava, twamokena muna ndinga Kikongo, ntondele. Ingeta, nengwa Kipavita. Tutondele kikilu, fiaukidi kikilu ye mpangi zawonso zetulende, batomene tonda bafiaukidi, e mvovo a nsuka kwa ngwa nkazi, Ndwandele da Silva. Ntondele diaka e nsanga ame Maria Masamba, mu kumpana diaka o mvovo o vava fulu kieto kiaki va nsanda. Muna vovela diaka e ndinga eto a Kikongo, nanga e ola ilutidi kala, i dina vo matondo kaka mvutula kuna kwa yeno awonso luna ku konima lutulende. I dina vo yeno awonso lukwizanga diaka, lubokelanga diaka nkangu, ndonga diaka mpasi, beza diaka mpasi, twiza twavovelanga muna ndinga eto a Kikongo mpasi twamwanga diaka o nsamu kikilu kuvo e ndinga yayi ke ifwa ko, e ndinga yayi yanwaniswa kwayingi, nanga 500 za mvu bakala kwa kuna, o mputulukezo, e ndinga yoyo ke yafukiswa ko, i dina vo ke wau ko ifuka, ngina ye vuvu ye nunga, kuvo nunga kikilu tununga, e ndinga eto kuna ntwala kikilu isinga kwenda. I dina vo ntondele kwa yeno awonso, mvene mpe diaka e mbote kuna kuzunga kina kia Mbanza Kongo, kuna Luanda, kuna Estados Unidos, kuna Congo Brazzaville, kuna Gabon, yeno awonso Akongo muna lwina, i dina vo lukala diaka lwa mbote, o Nzambi kalusakumuna mpe kalulunda diaka kwayingi, ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tulweke koto ku mfokolelo a moko kieto, mono mpe mvutudi e funda dia matondo kwa yeno, nzenza zame nkele zau, e moko kikilu kiatoma vioka, lwatoma vutula kikilu kia mbote muna yuvu iluvangidi, mvene mpe mbote kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono itulende tukele e kintwadi mwamu, e lokola kiaki, ye ndonga onso isinga kwiza kutulanda, ikululombanga vo, lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talking Show, tuna mwamuna, lwenda kudisonekesa, mpasi vo twakuma kikilu ndonga ya wantu, e salu kieto kienda o kuntwala, mvene mpe e funda dia matondo kwa kanda diame diawonsono kuna Ngola, vo bebakanga e saku badia tala vo e nsanga wa nleke. Mono kadi mbuta ye mbuta ngina zau o kuntwala. Nsanga Joana, nze ka certificat kasinga vutuka diaka, ke unu kaka kwe. O nani? Nsanga Joana. Ii, ke unu kaka ko. Nzila wa nengwa, Kipavita. Kala kaka ye ntangwa. Bokela tukala kumbokela kikilu. Kapete ntangwa kwa baya ikuni ko tenzwani. Tenzwani, kota kwani kwiza mfanda ye moko. I dina vo, funda dia matondo mpe kwa Papa Mpanzu una ku konima ye ngwa nkazi Daniel, ena ku konima, ansinga mashini beta diatisa e mambu mama mpasi lwatumona, i dina vo, kiambote kieno, lutoma sala, yoyo, até muna sabala dita kwiza. Yoyo. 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 Tamo aqui, aquele stress do Maia, manda ver. Ngienda kuna ya ujila, imbo beswange yaya. Ema de yaya. Madi yaya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwende yaya. Ngana mafuta bakatio. Ema de yaya. Yaya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwende yaya. Ngana mafuta bakatio. Oh, nkenda zingi ngina zau. Yaya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo bombo bakati. Ngienda kuna ya